Gamra, nini masi krothai sungma moba. De, thisang. Jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Ang no makhao se khaolaiba hamdao. Khaolaiba. Narbai rok ke sungma na, jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Jukhu khala narbai li phaiba maidu. Love marriage is better or you think that arranged marriage is better? Bila hamdao? Khaolaiba hamdao. Khaolaiba hamdao na? Economic. Nangya de, nangya de. Nangya de. Nangya de, khotho nangya de. Khotho nangya de, khotho. Nangya de. Dini turao subaikha, bangni gorema phagni kairima, juda kamba, haji turao jang, nangni basai ha, daophe serlai da boni awa, dini basai subaibani, turao tanglaima, sgang thawa, koina phaidarang da, gaustam salai lai thong. Bising ya hap de, huja hap nung de. Bele ba gaustam ho. Huja raji ko mrang sgang, ijang. Jugar ni. Eh, ya pa gharla thike raju. Kan ka. Boni awa de ko. Mala, mala, mala salai le. Mala salai. Ode ko Ode ya buah. Kenai lama. Tanang kai samla. Jubare, jubare. Eh, jela tuya mani. Acha, rajirao. Kunu jukhuri mane jung nu khlai laikha. Select khlai da dang da, bangari kha. Jung khabyung gun jang. Eba jung bigmi mangni jang, khabyung ni biga ba dadu. Dinila, madai ni basai ha, ubari basai ha, hamba basai ha. Dini ansa mangni kho ha. Taulai, bodor khlai kha. Ha. Odehe raja, raja rani lai sosi dong, sajaida, nusi kho phunukha, khrip ni muthai bok laikha, dini ni thungla, Brai Sibarai, Amang Gamadi, jini Hindu ni bislai somaj ni Madai rao ni sakhi ha. Jung ban samani kho suga mangni gaikha. Dini ni thungla sakhrangma, sukhrangma. Desrulai sukhrangma. Temanulai sakhrangma. Makarao huri kho ba tamani juta kho. Ang busang tengan makarao. Okay, Gamra. Nini masi krothai sungma moba. Thisang. Jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Ang no makhao se khaolaiba hamdao. Khaolaiba hamdao na. Acha, era ibo namani kebo, jini khoinani bada ke sungma na, jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Ang no khaolaiba sini. Jukhuba la hamdao ya ma. Bide jukhuriba thikla, bandakla. Acha, narbai rok ke sungma na, jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Jukhu khala narbai li phaiba maidu. Acha, jukhuba hamdao na thikla? Hamdao, hamdao. Jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Puisa basa bati benja tu. Acha. Puisa dongla khaolaima? Jukhuma. Ni ekdom hamjaokha thikla, puisa dongkha thikla. Ore noni subung hamjaokha thikla. Ubai giri. Thikla. Acha, dos kyo sungma na. Hello, mister. Yeah. What do you think? Khaolaiba hamdao na? Elope marriage is better, or you think that arranged marriage is better? Bila hamdao? Khaolaiba hamdao. Khaolaiba hamdao na? Economic. Ang no khaolai laba no. একটা গাড়ি আর 6 জন 7 জন হাবতো। Ang no khaolaiba se. Mamu, masi dongkho sungma na. Acha, bide nini bisar la khaolaiba hamdao na jukhuba hamdao? Khaolaiba la, actually la ham la hamya, jukhuba hamdao. Acha, era masi narbai kebo sungma na, khaolaiba hamdao na jukhuba hamdao? Khaolaiba hamdao. Mane dara khe gargap jadu na? Gargap jadu. Eh, jadu. Bide he jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Khaolaiba subung se khaolaiba hamdao thibo. Hamdao na thibo dal hanung. Jukhuba hamdao, khaolaiba hamya dao. Jukhuba hamdao na? Aju. Jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Jukhuba hamdao. Thebo puisa giri khade khaolaiba ham bila. Nungla khaolaiba se? Oban thilaba. Thebo jukhuba hamdao. Jukhuba hamdao na? Asirbad maidu. Raji. Pura asirbad riman chance maidu. De, de, de. Khaolai kho nang nangjaoya. Ar khaolaikha thikhade, buma bupha khe singma nangdu. Acha, singda khaolai khala hamjaodu. Orebo jajaoya. Ang thangna naima nangma. Bo miyani no bidihe. Acha, buma pha thangma nai ning thangna jadu. Ao, je bini nokha nai situation nu paijada. Hemede smaima nangdu. Acha. Bo se jini kebo, nadi thire ang thiphuya. Masai. Gamra. Acha, jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao? Ai, jukhuba hamdao, khaolaiba hamdao. Acha ni. My friends, nisi duha tharmaikha de, jukhuba hamdao na khaolaiba hamdao thiba. Kisuman subung buthu khaolaiba khe hamjaodu. Thikhabo, I think, society ha dongkha thikhala, society ni grao khe khna da nang da, odehe social jama nangdu, odehe raji ha dongkha thikhala raji ni grao khe khnama nangdu, raji rao la na thidu thikhala khaolaima nangya, jukhulaima nangdu, na basta thikhabo. Odehe ani baothai la jukhulaiba la hamdu, ijemane thikhala jukhulaikha thikhala khrip raji rao raja ni asirbad maidu, ani baothai khe silabo do raji rao. Odebani serba la baodu je khaolai khala hamdu, thikhabo khaolaikha thikhabo jukhulaiba la nojara na hamsi khe le dong ine bo grao thaise. Thebo ani baothai hala ang la jukhuba khe hamjaodu. Ode nisibo comment khlai, nisi bede baodu. Odehe era comment khlaikha thikhala hamnang thidanda nisi khrip khe bila hadu. Okay, thank you so much. Keep on watching my channel. Hello Northeast with